Ci lɔcdan tɛth kɛ Kuäär Kuoth kɛ cɛ kɔn yuk, cɛ kɔn mat ɛn walɛ kɛ cäŋ mɛ rɛy dhuaar ni dhɔr Gual Wäl ji̱. Dee la ci Kuäär Kuoth Nhial cɛ lär rɛy rɛ. Kɛ cɛ kuën mɛ cɛ ji̱ ni. Ci ni da̱ŋ rɛw ci rɔ̱ di nɔk. Wun mi cuali Deng Ga̱a̱c Pal. David Deng Ga̱a̱c Pal ni walɛ ci rɔ nɔk kɛ Dibiza. Dibiza nyamä ŋa̱c kɛn i̱ diaal ala bi̱i̱ rɛt. Tëë duel Kuɔth mi cuali Christian Temple. Ni ci rɔ thiee nɔk kɛ ji̱ duel Kuɔth kɛɛl. Ɛn wal ci rɔ nɔk kɛ kuën. Ɛ jɛ luɔdan nyuut nɛ yɛ guamɛ. Dee lɔcdɛ tɛth ɛ Kuoth Nhial nɔk kɛ nhiam kɔn ji̱ cieŋ ɛmɛ, kɔn ji̱ Gual Wäl Jiec. Dee lar ɣöö kɛ ji̱ Gual Ga̱a̱c. Ci lo̱ckɔ tɛth kɛ ci Kuoth Nhial cɛ nɛy mat. Ɛn walɛ ɛ cäŋ lat yio̱o̱ni. Lat ni yio̱w nyiet. Ni diaal nyuut duel ti lat ni yio̱w nyiet kɛ bi̱i̱ rɛt. Dee lar ɣöö nɛ ɛ jɛ luɔdan nyuut kɛ nɛy. Kɛ ni di cuali cieŋ Kueth. Kuänkɛ kɛ cieŋ Waŋ. Ala wä wec mi cuali Mandɛɛŋ kä kɔ ji̱n ciënda kɔn ji̱ dhuaar mɛ walɛ. Ni tin kuän, kuänkɛ mi cuali bi bo̱o̱r wä cieŋ Kueth. Ɣöö tin latkɛ walɛ ɛ ciök kɛl. Ciök yio̱o̱ni kɛ la yio̱w warä. Ca yio̱w nyiet ca kɛ ŋun cikɛ rɔm. Yio̱w warä. Tin ba gua̱a̱th ni warä walɛ kɛn go̱o̱r ni kɛ bakɛ lat rɛy duëël mɛ. Ci ruac dee pek nɔ ci ri cɔal ɛ nyɛ wec Buɔl. Wec mi cɔal ɛ Wa̱a̱k Rial kä kuɛrɛnkɛ. Ɛ jiɛn dhɔr da̱a̱p thi̱n ca̱ŋ ɛ da̱a̱p thi̱n ca̱ŋ ɛ lɛ kuɛn thi̱n. Kä jiɛn dhɔr ɛ da̱a̱p kɛ nyaap di̱i̱t thi̱n bä kɔn diaal. Jiɛn kɔn ɛ da̱a̱p kɛ ni thi̱n. Ci ruac dee thuɔ̱k nɔ mi ti ram diɛn bä wä bɛ riɛt. Ala kɔn mi ruac kɔn kɛ jɔk den walɛ cɛn thiaŋ mɛ. Ala yio̱w nyiet ti kɔn kɛ lat ti kɛ gɔr. Kɔr tin ti kɔn kɛ lat. Duŋni ɣöö min la kɛɛl in ruac kɔn kɛ jɔk den te min banɛ tuɔc. Kɛ yio̱w tin la yio̱w warä, yio̱w tin la yio̱w guäth warä. Yio̱w tin la yio̱w guäth warä kɛ yio̱w ti 20,000 kɛn go̱o̱r nɛy kɛ tɔ. Kɛn ki̱n ti jɛ rɛw tɔ. Kɛn go̱o̱r nɛy kɛ tɔ. Kä jɛn gua̱a̱th in ci nɛy mat thi̱n kɔn nɛy diaal ti dueer ti ti la nyuur ti. Ti nyuur ti kɛ kui̱ bi̱i̱ ruac den wal. Kä yɛn bä jäl yɛn la nɛy ti gɔw. Nɛy ti la ciɛ man ni daktɔr kɛ nɛy ti gɔw kä kɛn kɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn guiir jäl kɛn kɛ guiir. Ɛn walɛ mi kɔn ni daktɔr. Kuɛn ni bi̱i̱ ruɛt. Ci lɔcdan tɛtɛ. Kä kɔn ŋäcnɛ yɛ ɛlɛ. Mɛ ba jɛn ɣöö nɛ ti nɛ tuɔ̱c kɛ ki̱n ŋut ti jɛn da̱ŋ rɛw. Guic nɛ bi yɛn kɛ guic nɛ guic kɛ nɔ. Kɛ ɣöö daktɔr dee bi Dɛŋ. La jɔak liɛŋ kɛ ni min kɛn nɛ mɛ kɛn nɛ ni tuɔɔk. Kɛn täämɛ mi cɛ kɔn ɣöö nɛ cɛ lät. Ɛ ca ɣöö nɛ cɛ bi̱i̱ ruɛt cɛ go̱o̱r nɛ dee kɛn kɛ kɛɛl. Guic nɛ thil mi bi tekɛ diɛ wala an mɛ ci nɛ thiec jɔl dɛ. Kɛ nhɔkdun kɛ bi̱i̱ ruɛt ŋäc nɛ biana. Kä kɛ nhɔk dak kɛ yɛ bä mɛ bia thiec jɔl bi nɛ bi thiec. Ci ɛn kä ruac ruac jɔ ti nɛ kä kiɛn kä kɛn ti dun. Dee guɔ̱ɔ̱r riet in ca lar nyi mandan nyi jɛ wec. Kɛ ruac kɛ ŋuan bä la lɔŋ dee guɔ̱ɔ̱r dee la yɛ ruac lɔŋ. Inɔ dee daŋ in kuth dee da na kɛ ka kɛ. Ɛn ram ruac jɛ ca lɛ daŋ in kuth. Walɛ ni wut ni la wut cɔlɛ kɛ dɔl kɛ mɛ ŋa̱c kɔl. Wut ni cɔlɛ kɛ ti bi wut bi. A kɔn ni wan ni ma kɔn jɛ yɛrɛ kɛ nyam kɛ ca kɔn yɛrɛ. Kum ni sɔs dan ni na rɛ ni kɛ na wut kɔ wan ni kul. Däk ni kɔn wä kɔn ji̱ tia̱a̱ rɛy nyal ja̱ thi̱n te ri nɛn ti thi̱n. Ji̱ mi ja̱ gari mɔ ji̱ mi ja̱ thi̱n. Däk kɛ Deng Ga̱a̱c kɛ wun gɔaa gɔaa ram. Ti nɛ lɛ ki ti mɔ nɛ lɛ ki ti mɔ bɔ. Ti jɔɔc bɔ ti la bor. Ɔra. Kä Upper Nile mi kulɛ ti dan kɔn ja Upper Nile ti mi la sixteen tin. Tin bɔ cu ni wee doctor proposal la ci thong ni PhD. Ku wee pa to ni la degree ni mi cɔal veterinary science. Ku ni ka tu. Ɛnɔ, ŋut i̱ kɛ lɔcdan kɔn in kɔ̱kiɛn ku mal a tok ni da̱ŋ rɛw. Kä bɛ ni kɔ̱kiɛn bɛ kɛ jɛ. Jɛn rɛw lɔŋ kä tin ca lat ti däk kɛ lɔŋ. Ku däk kɛ lɔŋ ram lɔk kɔ lɔŋ jɛn ku kɔn ni jɛ tɔ̱ lan ni ca lat. Ɛ ram bi kɔn mani wee nyam kiɛ kɛn kɛ kuk lɛr kɛ kuk. Mi la dee wee nɛ kɔn nɛ kɔkiɛn ni kɛ ŋa̱n ni bi kɛn ŋa̱c ɛ wee tin ka la rɛy tin mɛ tin mi ci biɛ tin. Ani dee kuk nyam wä kɛ ŋa̱c ɛ wee cɛl mɛ ɛ cɛl kiɛ cɛl mɛ wä kuk nɛ kɛ nɛ bi kuk nɛ bä contribution ala kɔn buɔrä kɛ buk cak mɛ. Ni wä cak ben kuk nɛ yur yur tin ca la. Pek ni la ni ti gɔp ni ti tuk guap ni jɛn ka ni kɛ. Nɔnɔ. Kini ti jɛn bau jɛn ka ni. Kɛ pek ni ti ni ta tuk pek ni dum ni jɛn ka ni ka guap ni. Ni dum bɔ ka ni. Ni la mu pikɛr. Ni ma di ni guap ni ti ama ki jik. Ti ni dum wa ka ko. Man ni dan. Nɔnɔ. Ni tu dua ran. Kä gua̱cdɛ bä raan kä mi yɛrɛ bä raan. Wuni ti ban rɔ dan mat yɛn i̱ ti nan kɛ tuɔl in dɛ kɔmɛn. Tuɔl in dɛ kɛ man rɔ dan ti nɔnɔ. Jɛn luɔk dan bä luɔk kɛ wuni ɛ tɔ kɔn wuni ni ti wuni ɛ dunda. Wuni kɛn wan jakä dundan ti mi ji̱ kɛ kɔk kɛ. Jɛn luɔk dan ti tum kɔn. Ŋa̱k i̱ yɛn i̱ kɔk kɛ ti kɔn ɛ mɛtdɛ kä lat ɛ gu wan ni wuni kuen. Yɛn luɔk wuni gua̱cdɛ lɛ rɛy. I̱ ti kɔn. Min nhiam mal ɛ ɣöö min dɔ̱diɛn mɛ ɛ ka̱p in dɔ̱diɛn kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Tekɛ min cä lat kɛ nhiam ɛ ɣöö ji̱ ram dɔ̱diɛn tekɛɛl kɛ nɛy ɛ kɔn nan gua̱a̱r yio̱o̱ni. Ala wä pek yio̱o̱ni yiëë diaal tin ca thök. Kɛ yio̱o̱ ti ki̱ni ti kuɔr, yio̱o̱ ti ki̱ni ti kuɔr bin kɛ kɛn yio̱o̱ yiëë tin ca thök. Ala wä cakɛ yio̱o̱ kɔkiɛn cakɛ thök, yio̱o̱ ti ki̱ni da̱ŋ wäl cakɛ thök kɛ kui̱ wa̱a̱rɛ. Cakɛ thök gua̱a̱r mɛ. Ɣöö ji̱ ram bi jiɛn mɔ bi ŋa̱c in ɣöö pek in ca la̱t kä ka̱th kui̱n. Jiɛn ka̱th in dan in ca la̱t a yio̱k ku da̱ŋ diɔ̱k wiat in ɣöö ki̱ni ti ki̱ni ti jɛ da̱ŋ diɔ̱k. Cakɛ thök kä Uganda kɛ rɔ̱t in diɛn in te gua̱a̱th bi in pek mɔ a jiɛn pek kui̱n kɛ li̱w in ca la̱t. Ɣöö ji̱ ram bi Aleluya. Amen. Ci lɔcdan tɛth nɛmɛ jɛ luɔt la da̱a̱ walɛ. Kä yɛn nɛy diaal tin bɛ jɛ nɛy. Kam kɛ ni nɛy yio̱w kuën ji̱ ci nɛy kɛ lat. Kɛ nyimandan ni bi ruëli. Nyam kɛl mi gɔaa. Mi ci Kuoth Nhial ɛ yop. Kä ŋäc ciaŋ tekädɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ŋäc luɔt cio̱rädɛ. Kɛ ɣöö ca Kuoth raan kɛ purpose. Kɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tekɛ mëë ci Kuoth ɛ lat ɣöö tuut kɛn muɔ̱ɔ̱r bakɛ cak. Aŋ gat ɛmɛ bä a gat mi ci liɛp kɛ päl piny, mi tekɛ päl piny mi thuɔ̱k. Aŋ gat ɛmɛ bä a gat mi ci ti gɔw lat rɛy community kä kɛnɛ rɛy duel Kuɔth kɛɛliw. Jɛn a gat mi ci Kuoth Nhial ɛ yop. Kä gat mi tɛth lɔcdiɛn ni kɛ. Cin ti jɛ dap amäni dieth kɛ tin kɔkiɛn rɛy wec. Amäni rɛy luaak Kuɔth. Gat ɛmɛ bä min nyuun ɛ walɛ ŋäcnɛ ɛ lat ɛmɛ. Ɛ lat ɛ bi nɛ ɛ lat. Ko kɛn gaat la daa bi kɛ ŋuan dunɔ ŋi̱ci gat in bi ji̱ lät kä mi gɔaa. Ɛn gaat bä la pi̱th kɛn rɛy nyiëëridiɛn dunɔ la ŋi̱ci gat in bi mi gɔaa la̱t. Nyamɛ jɛn tëëkɛ päl piny ruac. Ɛn gat ɛmɛ bä. Ɛ gat mi gɔaa mi cäŋ ciëël kä mi jiääk la loc ni jɛ la mi gɔaa kɛ ci Baibol na jiök di. I̱ mi ci raan ram kui̱c ɛmɛ pat mi ci ŋɔak ɛ kui̱c ɛ ca pat diɛɛr i̱ kui̱c dɔ̱diɛn. Jɛn cäŋ tuny yɛ ɛ cäŋ päl yɛ. Ca dee ma gaak ɛ ji̱. Tɛth ɛ lɔc Kuɔth ɛnɔmɔ kä jɛ. Kä tɛth ɛ lɔc diëëni kɛ mɛn ɛ kan ni ma diaal ɛ te jɛ kɛ. Nyamɛ cɛ gua̱r. Kɛ gua̱r ɛ lat kɛ mɛ naan ca lat di Doctor David cɛ gua̱r. Cɛ gua̱r dunɔ ko gan mi ŋut ɛ kɛ kuɛɛr. La kuɛl ɛ cop ni cop tin cɛ jäälɛ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ cop lɛɛr. Cɛ gua̱r kɛ ruac Kuɔth. Kɛ theology. Cɛ nɛ mɛ cɛ la̱t lät. Cɛ gɔ̱a̱r bä. Kɛ department ni tɔrɔm na rɔ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn cɛ thuɔ̱k kä finance. Ɛ nyam mi gɔaa ŋäcɛ yuɔ̱p yio̱o̱ni ce̱tkɛ min ŋäcɛ yuɔ̱p pua̱nydɛ kä ŋäcɛ yuɔ̱p nɛn rɔ kiɛn. Jɛn cɛ thuɔ̱k kä management ɛ gɔaa. Cuarɛ di yɛn ciɛ tɔrɔ ti di bia tekɛ diw ɛn ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ni bia tekɛ diw ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ yɛ management cɛ jɛ gɔaa. Thilɛ mi bi tekɛ diw go̱lä kui̱ mi diaal diw bɛ lɔ jun tɛn ciaŋ. Diɛn bi da̱a̱ ŋäc in jɛ cäŋ lo̱k ɛ ja̱a̱l i̱ wän. Cɛ tekɛ ram bi ja̱a̱l ca gutdɛ mi bikɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛn ciɛ man ɛn te wi̱c ɛmɛ bä bɛ lɔ diɛn tɛth diɛn bä nyam i̱ bumum luäŋ rɔk ɛ lɛ dikä. Ko̱ ŋäc jɛ ca lar i̱ wiaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lar rɔk kä bi duɔ̱ɔ̱r ji̱ wi̱i̱ lith bɛɛr. Jɛn cɛ jiɛɛn kɛ ja̱a̱l cɛ wä wi̱i̱ni ti gööl ɛ mi ka̱n lar i̱ nyäl i̱ ŋuan. Nɛmɛ ɛ mi tɔt kiɛ mi di̱i̱t? Jɛn ɛ mi di̱i̱t. Kɛ cɛ jiɛɛn cɛ ja̱a̱l kɛ dup ti cäŋ ɛ jɛn dee bi̱t ɛmɔ bä. Kɛn kɛ rɔ ni jɛ. Jälɛ kɛ yio̱o̱kɛ. Ti cäŋ ɛ kɔn nɛy rɛ kɔ̱kiɛn ti kɔn cɛ man diaal ti thɛram ci ko̱o̱r. Ɛ tɛmɛ rɔ rac thok da̱a̱n ɛ tëë kä dup ɛ. Ram ɛ ram mi bumum dee jɛ cieŋ kuëp. Cia ram bumum jɛ. Cieŋ ciɛ luɔk. Kan na kä ta tɔ kɔ jɛ nɛ jɛ ya bumum. Kɔn ciɛ luɔk. Ba dun ba cɔl i̱ cieŋ kuëp kɛ kɔɔrɛ ba yɛ kulɛ da̱a̱k bɛ te cieŋ bi ni̱eeŋ kɛ te cieŋ luɔk. Na jɛ gɔaa bä yɛ da̱a̱k. Ɛn jɛn tɔ̱ i̱ cia kuɛ thi̱n bä wec diɛp. Kä wec waŋ a wec mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö mɛ nya̱a̱ lɛ wec ciɛ thiɛp kɛ jɛ kɛ ciɛ näärdä. I̱ yɛ ŋuɔ̱t ɛ ɣöö wec waŋ bia jɛ tëë piny ba. A jɛn ku yɛn ɛn nɛn waŋ tëë piny ba. Kɛ ɣöö cä ŋa̱n ɛ la jiɛn ŋäc yɛn wec waŋ gɔaa. Ɛmɛ ni yɛn ciɛ tuɔɔk dani cɔal i̱ ciɛ kuɛ guɔ. Naŋ nɛ yɛ kä ŋäc nɛ yɛ gɔaa yɛn ciɛ loŋ. Ci lɔcda tɛth nyamɛ nyam mi bumum cuarɛ gat ɛmɛ wä yak. Cam a yɛ cä kɛ tuɔɔŋ kɛ ɣöö kɔn ci nɛ gat ɛmɛ ɣän ɛ a guic ɛ la tuɔɔŋ kä kɔ. Kä jɛn ɛ gat mi ci Kuoth ŋa̱c ɛ gɔaa. Ja̱a̱l kun diaal mi kɛ yɛn ci Kuoth ciek kɛ bä kɛ yɛn ci Kuoth bä kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Jɛn lor rɔ kɛ daktɔr ɛ kui̱c. Ɛ wä kua̱r daktɔr ɛ kui̱c. Ɛ mɛn jaŋ yɛn daktɔr ɛ kui̱c yɛn ɛ daktɔr dee ja̱a̱l kɛ dee kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kä gat ɛmɛ jɛn ca yur ɛ cok ɛ ti ri rak kä kɛ nhial. Jɛn ka̱cɛ. Jiɛc ɛ rɔ ni kɛ rumaŋ ni kɛ wäär bɛ do̱r yiëc kä pɛn kä waŋ kɛ kɔ̱kiɛn kä jɛn luäŋ ɛ duel gɔ̱rä dɛ. Tɛth ɛ lɔcdiɛn ni kä tɛth ɛ duel gɔ̱rä dɛ. Thilɛ mi la riɛk kä jɛ. Kä ji̱ luaak Kuɔth kä cɛ nin lar ɛ ruac Kuɔth kä duc ɛ jɔk ben ji̱ luaak Kuɔth min thäli kä. Kä muɔcɛ kä kɛ pi̱w ŋa̱t ɛmɛ dee yɛn ɛ guic thilɛ cieŋ ɛ thuɔ̱k ɛ cia ji̱. Kä ŋa̱t ɛmɛ päär ɛ dee päär ɛ ŋa̱t. Kä naath cä lat ni Kuɔth kɛ ɣöö Kuoth päär ɛ ŋa̱t ɛ rɔɔdɛ. Kä naath ɛ nyam mi thuɔ̱k. Ɛ ɣöö cia kuɛɛn. Banɛ di̱t ɛ banɛ lat ɛ cäŋ ɛ nadiɛn kɛ ɣöö ku kɔɔr ɛ tuɔ̱ŋ ni ɣä kui̱ kɔɔr rɔɔdan. Duundɛ cia ciek pa̱ny cia jek. Cia ciek pa̱ny cia jek. Daktɔr ëë mi liŋ ŋäc ci ciek pa̱ny cia jek. A Kuoth Nhial i̱ Kuoth ji̱n mi ci pal ɛ kä ci pal ɛ läŋ. Kɛ kɔn te nɛ kɛ pastor. Gat dhuɔ̱ɔ̱r. Mi a path a ci pal a kä gat dhuɔ̱ɔ̱r, ha? Ca pal ko̱ nyam mi cia be ready. Mi cia jɔk a wanɛ kula a nɛy dɔ̱ŋ. Ti ni wä go̱o̱r be ready. Nɛy diaal ni mi ci kac kɛ wä be ready, be ready. A jɛn gat ɛmɛ mɛ tuɔɔk a jɛ. Mi cia be ready jek. Mani yɛn ɛn raan ma di duel mɛ ca rɔ bi rial kä nu. Cia cieŋ mɛ tuɔɔk jek. Ko̱ mi a tëë mɔ ciek. A ko̱ mi a ko̱ diɛ. Kä na mɛ gat ɛmɛ kɛ mal. Ko̱ jɛn tuk raan mɛ cɛ tëë ci ni ci bi ben a bi kut kuɛn mɛ lat kɛ mal. Mani yɛn nɛy diaal ni yɛn kɛ nɛy. Gat ɛmɛ walɛ ci Kuoth Nhial ɛ moc kɛ cieŋ mi gɔaa. Kɛ Daktɔr David ɛ wut mi thuɔ̱k, wut mi gɔaa. Mëë kun ɛ rɔk ɛmɛn kä ɣöö derɛ kuɛn kɛ jɛ. Ɛ ɣöö jɛn ɛ lät kuɔth mi thuɔ̱k. Rɛy tëëkɛ wec muɔ̱ɔ̱n luäŋ rɔ kɛ ɣöö dee rɔ lät ri̱k kä bä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bä kuɛ yɛ go̱o̱r bä rɛy jek ram mi luäŋ rɔ kɛ lät ri̱k kä bä. Kɛ ɣöö ram ɣöö ruur bɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ, bɛ ja̱a̱l kɛ bɛ kɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö jɛn thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi bɛ ja̱a̱l kɛ bɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ciek ɛn ci jäk kä David, ci ciek mi tuɔɔk ciɛ jäk. A Kuoth Nhial yɛ Kuoth dhɔrun. Canɛ kuɛn tuɔɔk kä thɛm mi biɛ gal. A Kuoth Nhial kɔn jakä wä kɔn a wä nhiam kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Cä jɛn ba tɔr mɛ dee mɛ tɔr dee rɛ jɛ la. Wä nyimandan ruac kɔn kɛ jɛ cɛ ti wi̱c ɛ gua̱a̱m ŋot ɛ jɔ̱ɔ̱r. Duno täämɛ dee thi̱n min cuŋ kɛn kɛɛl. A cäŋ te nyam ɛ jɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ bɛ lät ɛ bum kɛ kui̱ nyiman. Thɛl mi tëë diw kä thɛl mi bia diw mɛ ri ɛn ɛ te rɛy duëël. Thɛl mi bia diw ciek ɛ jɔ̱ɔ̱r. Aŋ gat ɛ bɛ lɔcdun kɛɛliw thuk. Ɛ jɛn ɛ ko̱r ɛ thɛl. Haleluya. Amen. Kɛ kui̱c ɛmɔ a liak kɛ Kuoth ɛ ci nhɔk ɛ ban ɛ nyuur ɛ duëël ɛmɛ walɛ. Ciɛ go̱o̱ydan. Thilɛ muk can lat kä Kuoth mɔ dee kɔ̱a̱c luɔcdɛ cɛ mɔ go̱o̱r banɛ nyuur i̱ wal. Dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth Nhial. Kɛ mɛ cɛ lät kä nɛy. Ya. A dee lar ɣöö ci mi di̱i̱t dee lar ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gɔɔy diaal ca kɛ lar wän kä. Bat ca dee kɛn thil mɛ lar kɛ ɣöö na rutha. Ɣöö dee an lɔcdɛ ɣöö nyimaar bi̱i̱ rɔ di dee gua̱dɛ dee la̱t. Ya kɛ ɣöö mi tëëkɛ daman bä. Mi lät gua̱a̱r mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ kui̱dɛ dee lɔcdɛ dɔ̱ŋ kɛ kui̱ nyimaar mi ci nyimaar ti thin walɛ. Kɛ kui̱ mɔ kɔn nɔ kɔn nyɛr kɔ dee wä jiök kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny cɛ moc kɛ nyal. Kɛ mɛ bɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ana a gak kɛ ciaŋ tëëk kɛ ban mi gak kɛ thil mi te rɛy wi̱cdu jɔk kɛ mi la gak la bɛcɛ. Kɛ ci Kuoth in buɔy kɛ nyam mi gua̱a̱ kɛ kɔn nyɛr gɔw. Diɛ kɛ jɛ bɔ. Ɛ nyam mi ba nyuth yɛ mɛn ca bi lɛ wee la bi raar wiɛɛr in ci jɛn puɔ̱nydɛ cɔw da dɔkta. Cɛ rɔ biɛɛr in yɛ bɛ lɔ nyuth na la ciɛ ram mi ciɛk ciɛk. Kɛ jɛn ɛ nyam bɛ diɛ kɛ jɛ bɛ tëk nin mi gua̱a̱. Cɛn guic kɛ jɛ lɛɛr jɛn cikɛ la nyuɔth kɛ. Kɛ kui̱dɛ mɔ diɛ jɛ ciɛ nyam mi gua̱a̱ ciɛ jɛ rɛy tëëkä. Kä gɔw nɛy bä a wä nhiam mi nhɔk Kuoth ɛ. Mi tëëkɛ mi tëë diw ko̱o̱r raan tëë mi la tëë diw kä jɛ bi nɛy kɛ mi cuɔth nɛy ko̱o̱r raan ɛ raan. Kɛ kui̱c mɔ dee lar ɔ ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö cia nɛy nyuɔ̱th ɛmɛ. Ala cɔwda kɛnɛ ci ɛmaani tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci ɣöö gɔw nɛy mɛ kɛn kɛ dee kɛ cäŋ dɛɛr. Ya bat ɣöö ciɛ nhɔk kɛ ɣöö ci nɛy jiök go̱o̱r nɛy kuɛn cäŋ dɛɛr kä cɛ accept. A ɣöö Kuoth Nhial a cɔwda jɛ Kuoth ɛ kɛnɛ ci ɛmaani. Kɛ kui̱c mɔ dee lar ɔ ci lɔcdä tɛth kɛ ciöt Yecu Kritho mi di̱i̱t. Malɛ ji̱ kuën. Tɛ̈th luɔ̱ny mi di̱i̱t kä kɛ nen näk kɛ yɛ. Kɛ lo̱c canɛ te gua̱a̱kɛ. Wun nɛmɛ ca tok la nyäl nyäl. Ca tok nɛy da̱ŋ rɛw tëë cikɛ nɛn. Kä cikɛ rɔ yuth nhɔk. Ci kɔn thi̱n. Luɔt cuŋä däŋ wanɛ mɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ rɛy lat kui̱n ɛmɛ. A ɣän däman Doctor David Deng Gai. Ala DDG. Lundä ɣän däman. An täämɛ ɣän la cɔ nyal. Guɛcɛ ni ɣän la cɔ nyal tɛ. An täämɛ ci nɛy rɛw mat. Ɛn DDG. Duel Kuɔth la yɛn a liŋ ɔ Church of the Nazarene. A jɛ ram mɛ no̱o̱ŋ nɛ kɛɛl kɔn jɛ. Kɛ 96. Jɛn mi la yɛn Duel Kuɔth bi jɔl i̱ Church of the Nazarene ni a liŋ. Kä la yɛn a liŋ ɔ ram mi la puɔmɛ rɛy Joseph mi yɔm. Ram mɛ dan ni la gat dee ni jäl kɛɛl. Mɛ wä nɛ Duel Kuɔth mɔ jek kä liŋ liŋ ni. Ɛ David Dɛŋ. Gɔaa dee lat yɛ ɣöö Dɛŋ. Ɛn ɣöö bɛ cop ɛ gua̱th ɛ tɔ̱ ɛ duŋ kɔp. Kɛ ɣöö jɛn mɛ dan mɛ cikɛ gɔ̱a̱r kä di̱mɛ cikɛ thuɔ̱k Duel Gɔ̱rä kä mi̱thä la ko̱ŋ kɛn ɛ wut la yual ko̱r gua̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r. Mëë ka̱n naŋ Duel Gɔ̱rä mëë go̱o̱rɛ dee wä thi̱n kä cɛ pa̱a̱th. Tëëkɛ three eight ni kɛn ta̱a̱ mëë wan. Cuɛ jiök bä wä kä Thudan bä rɔ wä go̱o̱r Duel Gɔ̱rä. A jɛn jiɛn ɛ cuɛ wä kä Thudan. Cuɛ päl dee ri̱i̱dɛ kä veterinary kɛ go̱o̱r ni dɔktɔr ɛlɔ̱ŋ mëë dan. Cuɛ yi wä jɛk. Jɛn cua yi lɔ jiɛn a Duel Kuɔth a jɛn ɛ yur Duel Kuɔth Nazarene wä jiath piny bä kä Thudan kä Khartoum. Ɛ former kä Thudan kä Khartoum Duel Kuɔth. Cua wä nyɔk kä ni ɛ Duel Kuɔth. Cua naŋ Nairobi. Kɛ ɛn ji̱ Duel Gɔ̱rä Duel Kuɔth Nathɛrɛn. Cuɛ master cuɛ wä kam raam. Tëëkɛ degree kɛl, kɛ master da̱ŋ rɛw, kɛ PhD. Ram mi diɛ di nɛ patet kuɛ cɛ la cɛ. Lun wä David cɛ lun kɔn kɔn nɛy ruac ni walɛ cɛ lun wä ran dhuara. International person ran wä mɔ. Jɛn mi kɔn lar wä ite rɛw ri nɛy wä nyuak ci nɛy duɔr wä puɔm kɛɛl. Ca nɛy dieth kɛɛl. Cɛ lɛ wa doctor ɛn cɔal ɛ pastor bɔ. Ɛn ka tɔk daŋ ɛ wä ni nɛ. Ciö dɔ jɛn ɛŋɛ yɛn ɛ. Ni cɛ lat yɛ mɛn daan. Ɛ jɛn Pastor Joseph mi yɔŋ duɔl juic. Kui̱n lɛ dɛ ɣän ɛ tɛm. Kuak diaal kɛnɛ ruaacni diaal lat kɛ ɣän kɛ yɛn ɛ yɛn te wanɛ mɛ. Ɛn tɛm mi dee nyɔk ɛ lär yɛ. Kɛ ɣöö walɛ yɛn nyier mi cakɛ nyuur nhiamdun ɛ canɛ ti ri thuk. Bia nɛy nööŋ gua̱ndi̱tni. Bi nɛy wä nhiam gua̱ndi̱tni. Go̱o̱r nɛy ɣöö ba gua̱ndi̱tni nɛn. Kä bi nɛy ruac kɛ bi nɛy kuën a lat. Ɛn be ready. Ciɛ nyam mi dee kuën lɛl la ɣöö bi ba lɛl mɔlɛ. Kä DDJ, DDG, ciɛ ram mi dee kuën lɛl ba lɛl irun. No. Kɛ ni di guru kuën ni ba mal lat. Ɛ mal wä guadɛ. Bikɛ wä lɛl di kɔ. Kä bikɛ rɔ mat. Ciɛ mi lat yɛn ɛ kui̱. Cɛ dee mi jiɛ nɛ bɛ wä thɔŋɔ. Ɛ ken kɔn parɔth ti nyin kuën. Ɛ ken kɔn ɛ kɔn thuk. Banɛ nyin kuën thuk ɛ lätni. Cäŋ wä nyuurɛ kɛ kua̱r kɛl kɔn diaal banɛ köök kä banɛ raw ba cäŋ ŋɔ̱ŋ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Cäŋ tɛth ɛ lɔaac mi di̱i̱t. Täämɛ latdɛ yɛ lat ni yɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ kui̱n ɛmɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ ŋɔak kɔn ci nɛy pal kɛ duŋ kui̱n David. Ci Jɔ̱ɔ̱n jɔw Ruth Nyaŋ la kä Ruth Nyaŋ la kɔn a liŋ. Cɛ pal thi̱n duŋ kui̱n David. Ɣän cä pal thi̱n duŋ kui̱n David. Wee bi Kuoth moc ciek. Thi̱n kɛ ciek ɛ yi Kuoth ɛ kam tithe. Ci wä ro̱l mi dɔ̱diɛn. Cä juec ci wä ro̱l mi dɔ̱diɛn. Kä bi bä kuɛɛr rɛy wecdun. Ci bi kuɛɛr ro̱l mi dɔ̱. Lundun ɛ tämɛ. Ɛn wee ci Doctor David Dɛŋ. Cɛ ben kuɛɛr ni dhɔran kɔn ci ɛ man thiɛp ni. An nɔmɔ tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ ɣän dee pa̱t tetdä duŋdu ɣän. Tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ kɔn cɔal kɔn ni ciɛ man thiɛp. Lundun ciɛ man thiɛp. Ɛ thiɛp. Ɛ kuek. Ɛ waŋ. Ɛ kɛn la cɔal kɛ Kim Gaat Bicim. Kɔn Gaat Bicim wä tɛn kɛ ci kɔn dee lɛ ŋot ɛ mar ɛ kɔn canɛ kap. Ɛn jɛn lul David Dɛŋ Gaat, Doctor Dɛŋ. Ɛ wun ɛn la cɔal i̱ Cieŋ Kuek, Cieŋ min cia lat. Ɛ wun ɛn ri cɔal i̱ Cieŋ Luɔm ri Cieŋ Kuek. Ɛ wun ɛn ri cɔal i̱ Cieŋ Dan Biɛl kä Cieŋ Luɔm. Ɛ wun ɛn ri cɔal i̱ Cieŋ Bo̱o̱rä kä Cieŋ Luɔm. Dhɔr ɛn ri cɔal i̱ Bi Gual Cuɔl Dan Biɛl. Rɛy wec mi cɔal i̱ Kɛl. Kuäärä diaal ti yɛ jek. Kɛnɛ lät diaal ni yɛ diäk jɛn ti kuäär ŋuan ca tëë kuɛn ɣɔn banɛ kɛ la̱t. Lon ni wä jiäk kɛ ciöt wec mi cɔal i̱ Cieŋ mi te rɛy wec ti bo̱o̱r wani. Lon ni wä tämɛ Dɛŋ yɛ mi te lar yɛ kɛ international person. Kɔn banɛ lon ni yɛ pal kɛ wä bɛ ti kɔkiɛn bɛ kɛ la̱t. Ciɛk da ci nɛ yɛ nhɔk. Be ready. Ŋäcnɛ riet mɔ mi cɔal i̱ be ready mɔ mɔ. A ɣöö go̱o̱ri ɛ na rial kä. Mi wä na duel kɔ. Bia yin be ready rial rɔ kä. Kö bia na wä nhiam kɔ bɛ kɛ nɛ ri buɔm buɔm la ruac kɔ. Kɛl mɔ. Ŋäcnɛ cɛ wä par wec. Jɛn nɔŋ ɛ lɔŋ cɛ wä par wec bɛ bi red. Bɛl pät kuɛ cäŋ wëë wee do̱o̱ŋ wee ben yɔ wä wee nɛn ni bi ruet. Diɔɔri bɛ wee bi ruet. Ɛn ba bi ruet. Ci lɔcdä tɛth bi ruet. A ji̱n kuëndan ɛn ɛmɛ, kuën ca poth a Kuoth. Ɛn wee banɛ lɛ. A ji̱n kuën ci Kuoth a yop ɛ cɛ lar. A ji̱n kuën lat kɛ kui̱ tɛth lɔaac, kuën cɔal i̱ kuën buɔyɛ. Ɛn walɛ cakɛ ben nhiam nyiee muɔɔr. Kä go̱o̱r nɛy ɛ bä bakɛ wä nhiam di̱i̱t ni. Min wä nɛy lat ɛ jɛn ɣöö ji̱n ɛ yɛ go̱o̱r ɣöö ruɔ̱n ɛ wal ɛ bi rɛɛt piny ɛ ci te dhol. Go̱o̱r nɛy ɛ ruɔ̱n ɛmɛ bi dhil te dhol. Ɛmɛ ji̱n nyam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ciɛ gɔl ri mi liak nɛy ɛmɛ. Thilɛ ram gɔaa, thilɛ gɔl. Ŋuɛ̈ni diaal gɔwɛ mi ka̱n i̱ kuɛn la gua̱a̱c mi ca i̱ kuɛn ba gɔɔydu ba tha̱a̱n la wä kui̱c. Ɛn täämɛ raan mi ci guut tɛɛ gat kä ci tɛɛ duel tëëkɛ ri la thop kɛ ti te rɛy duel kɛ ti la te raar la jiäk raar. Ciɛ mi la kuɛn ɛ nyɔl raar yɔ jal ɛ jek bɛ mal mi̱thi. Tëëk mi te duel mi di̱i̱t wun ɛ wä raar duel biɛ wun ɛ kä ka̱m ram mi te raar. Ca ka ŋa̱ckɛ. Lun ni wä ca ŋa̱c tɔ̱rɔ kä David, kä David te ciek. Ɛn täämɛ go̱o̱r ni yɛn ɣöö kɔn banɛ rɔ mat, ci kɔn ni ci dhuaar kɛl, mɛn ni ɛn täämɛ lɔc lɛ thil diw. Ɛn cakɛ nyuur i̱ duëël ɛn täämɛ kɛ nyiee muɔɔr, ci kɔn ni ci ciek kɛl, ci kɔn ni ci dhuaar kɛl. Ci kɔn ji̱ maarä kɛl. Lun ni riet ɛmɛ jɛn in dee pek thi̱n. Kua tekɛ mal, jɛn ɛ gua̱n dhuaarun ni DDG, Doctor David Deng Gai Gaatpa. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Yɔ, mi canɛ thuɔ̱k yɔ bi pastor. Ku pal ma. Ɛsɛn dɔ̱ŋ a kar a bä pal. Pal ni kɛn dɔ̱ŋ. Min kun kɔŋ dee yɛn lɔ la dee yɛn la dee wun yɛn pal. Aywa. Ɛn ɛ pan a pal. Pal ni kɔn diaal, cäŋ ram mi kui̱ pal ni yɛn nyin ti pal. Ci lɔcdä tɛth Kuäär Yecu. Ɛ ji̱n Kuoth na la moc ram mi ciek gua̱a̱r. Kɛ ɣöö Kuoth ji̱n la guic ji̱ ɣöö ji̱n bi tɔ̱ gɔw. Kam kän a ji̱n. Lɔcdä tɛth Kuäär bi jɔl kɔn ca lät. Ci Kuoth kɔn jɛ kä bi muɔ̱ɔ̱n kɛ purpose ɣöö tet kɔn wä lät bi muɔ̱ɔ̱n. Walɛ ti Isaac la lɔc tɛth cɛ lar ɣöö kɔn ca kɔn na weekend. Gatdä wa kuec ciɛ ɣöö ca ŋi̱et ŋi̱et ni bo̱o̱ canɛ kɛ päl. Ban kɛ kuec ni ban ɛ bɛ desi kä ni wan kɛn kän dɔ̱ŋ. Ɛn walɛ cɔl na tɛth bi gatdä mɛ kɛn ciɛ mani kɛ dieth kɛ mani min pay bɔrɔ bi ben ni jɛ tɔ. Rin jal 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 lɛ gɔaa i̱ ci man ben ni kɛ mal. Ɛn ŋa̱c jɛ mi Kuoth bi tet ben wä bɛ bä luɔr. Ɛn gua̱l i̱ duel mɛ ba lan i̱ mal ci. Ci nyi̱m ɔ thuri dial te lɔt yɛn tɛɛth ca ni päl kä bä. Te bi naan ca lat kɛn bä jɛ la tuɔc. Ɛn ŋa̱c jɛ mi ji̱ ram mi gɔaa. Bi kɛ lɛ kä ti nyin mɔ. Rin Kuäär Yecu. Ta̱a̱ nɔmda miam ci ri. Amen.